بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб кинабниги бижанщинаб гьаб махлукъат, кинабниги Аллагьас бижанщинаб жоялда жаниб, ТӀадегӀанав Аллагьас инсан кӀодо гьавуна гӀакълу кьеялдалъун. ГӀакълуги букӀуна гӀисиназул, жидедаго рекъараб, гьитӀинаб, барщичӀеб. КӀудияв гӀанагӀан чиясул гӀакълу ккейилан барщула, дагьаб камиллъула букӀуна. Инсанасул гӀакълу барщиялъе рукӀуна цо-цо гӀаламатал. Жиндалъун нилъеда лъалеб гьав чиясул гӀакълу гӀезегӀанго гӀорхъоде бачӀун букӀинги, барщун букӀинги. Гьединал гӀаламатаздаса буго цо гӀаламат: инсанасда бокьараб жо бихьараб мехалъ, бокьараб жо рагӀараб мехалъ, цо пуланаб жогун дандчӀвараб мехалъ, дос пикру гьаби. Пикру гьабула дос сунда? Дос пикру гьабула: гьаб пуланаб жо хӀакъабдай буго, мекъабдай буго, ялъуни гьаб пуланаб жо дие пайдалиябдай буго, гьаб пуланаб жо заралиябдай буго. Гьагъадинан пикру гьабула. Лъималазул, гӀисиназул гъо букӀунаро. Лъималазул букӀуна: гьабсагӀат дие пайда бугеб жо доб лъимаца гьабула, цебе-нахъе балагьуларо. Гьаб пайда гьанже букӀаниги, гьалдасан дие хадубккун щибдай букӀине буго, заралдай буго, ялъуни пайдадай буго хутӀизе буго, щибго пикру гьабуларо. Дол ургъуларо. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас дозда тӀад пуланаб балугълъиялъул даражалде щвезегӀан, ага-шагарго 10-ан, 15 сон гӀезегӀан таклифги лъоларо. Таклиф щиб? Как букӀа, кӀал букӀа, цогищинаб шаригӀаталъ тӀалаб гьабулеб жо, жиндасан хӀисаб-суалги гьабизе бугеб, гьеб жо тӀад лъоларо, тӀадалъунги доб лъималъги гьабуларо. Гьанже Аллагьас гьаб махлукъаталда жаниб, кинабниги бижанщинаб жоялда жаниб инсан гӀакълуги кьун тӀадегӀан гьавураб гӀадинан, гьалда жанибги гӀадамал гьаруна: цоял гӀалимал, лъай бугел, цогиял жагьилал. ГӀалимавила абураб жоялде жанибе уна кинабниги гӀелму лъалев, бокьараб гӀелму жинда лъалев, букӀа доб светский, букӀа доб гьаб шаригӀаталъул, батӀалъи гьечӀо. Врачал рукӀуна, инженерал рукӀуна, цо чи вукӀуна математик, цояв физик. Гьадинан чанго ватӀа, гьагъаб жо лъалев чиясеги гӀалимчила абула, доб гӀелмуялда жаниб. Гьанже руго гӀадамал цинги жагьилалги. Жагьилалила абурал гӀадамалги рикьула кӀийиде. Цо къокъа гӀадамазул букӀуна жагьилал, тӀуранго жагьиллъи букӀунаро дозул. Дов вукӀуна: «Дида цо жо лъаларо, дида лъазеги лъала дидаго доб лъалареблъи». Дов мукӀурав вукӀуна: «Доб жоялъул агьлу дун гуро, дида доб жо лъаларо», — ила абураб жоялъе дов мукӀуравги вукӀуна. Мисалалъе, строитель осанаха, медицина гӀелмуялда жаниб, гъосде абула: «Мун гьеб гӀелмуялда жаниб жагьил чи вуго. Гьеб гӀелму дуда лъаларо». Медицина гӀелму лъалев чиясде, врачасдеги абула: «Гьаб строительствоялда жаниб мун жагьилав чи вуго, гьаб гӀелмуялда жаниб. Гьаб дуда лъаларо». Кинабго лъан, кинабго лъай Аллагьас кьунчӀелъул чиясе. Цинги цоги букӀуна жагьиллъиялъул тайпа, жагьлу мураккабилан абула. МагӀарул мацӀалъ долде абула кӀигъатила лъавукълъи, двойная невежество. Дида цо пуланаб жо лъаларо, дидаго доб лъалареблъиги лъаларо дида. Дун вукӀуна кинабго жо лъалев чи гӀадинанги гьавун. Гьединаб буго гьанже гьале гьаб тайпа, жагьлу мураккаб бугеб. Жиндагоги лъалареб, лъалареблъиги лъаларев цо чи, гьале гьаб тайпа буго обществоялда жанир бищун балагьалъе ккарал чагӀи. Бокьараб жоялда, бокьани букӀа медицина гӀелмуялда, букӀа доб строительствоялда, букӀа гьаб шаргӀияб гӀелмуялда жаниб, гьале гьал жоялда жаниб гьел руго бищун балагьалъе ккарал чагӀи. Аллагьас гъодинав кинабго жо лъалевлъун, кинабниги жоялъе агьлулъун чи вижун гьечӀелъул, гьелъ Къуръаналда жаниб нилъехъе бачӀараб. ТӀадегӀанав Аллагьас абуна нилъеде: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нужеца цӀехе лъалел чагӀазде, нуж лъаларелъун ратани. Гьале гьаб медицина гӀелму дида лъалареб батани, дица гьаб лъалев чиясде цӀехе гьалъул хӀакъалъулъ. Дида гьаб стройкаялъул бичӀчӀи батичӀони, дица цӀехе гьаб лъалев чиясде. ШаргӀияб гӀелму дуда лъалареб батани, дуца цӀехе гьеб лъалев, цӀаларав чиясде. Гьединан абуна ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде. Гьаб бакӀалда жанир нилъеца суал борханахъа медицина гӀелмуялъул, гьанив кӀалъала доб гӀелмуялъе цӀаларав, доб жинда лъалев чи, цогиял руцӀцӀун чӀола. Цо кӀудияб проект, здание байзе бицунеб, строительствоялъул тема бицунаго, гъоб бицуна доб лъалел чагӀаца. Цо дун тайпа сихӀкъотӀун чӀола, щай дида лъалареб букӀун доб. Дун гӀенеккун чӀола дозухъ. Дида доб лъаларо. Доб гӀелмуялъул дун долда жанив жагьил чи вукӀун. Гьаб шаргӀияб гӀелму ТӀадегӀанав Аллагьас Жабраил малаик гьоркьовги ккун, нилъер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀана Къуръан, гьаб динул ислам, шаригӀат. Аварагасги жиндего Аллагьасул рахъалъан бачӀараб доб гӀадамазе баян гьабуна, бичӀчӀинабуна. Гьаб жо буго нилъер бацӀцӀадаб дин, динул ислам. Мун бусурманчи вугелдаса дуца цӀунзе ккола гьале гьаб пуланаб къанун, гьале гьаб пуланаб гӀадлу, гьаб пуланаб низам. Бицана кинабго жо гьадинан аварагас. Хадубккун асхӀабзабацаги, авараг ун хадуб, гьагъадинанго табигӀиназе бицана, хадурккун рачӀаразе. ТабигӀинацаги бицана цоцазул кӀалдиса бицун, табигӀу табигӀиназе хадуб гьединан, халафал, салафал гьагъадинанги абун бицана. Гьагъадинан бачӀараб къиматаб жавгьар буго Аллагьасул рахъалъан бачӀараб динул ислам, гьаб шаригӀат, шаригӀаталда хурхараб гӀелму. Амма гьаб гӀелмуялда хурхараб, какалда букӀа доб, бича-хисиялда букӀа, хӀеж-гӀумраялда букӀа, гьалда хурхараб суал кьуни, гьаб бакӀалъ 60% гӀадамаца, цӀаларал чагӀи ургъун рахъинелде, жаваб кьола долъие. Гьеб буго нилъеда гӀемер бихьулеб жо. Нилъеда щаялиго ккола буго гьаб гӀелму расги гуреб жолъун, лъазеги захӀматаб гьечӀеб. Амма лъазабизе тӀаде босун цӀализе лъиениги къварагӀун гьечӀо, бетӀер унтизабизеги къварагӀун гьечӀо, амма бокьун буго лъалевлъун вукӀине. Бокьараб жоялъе жаваб кьезеги къварагӀун буго. Гьеб буго кутакалда гьаб дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги нилъее кутакалда хӀинкъи бугеб жо. Щай, дица дида лъалареб жо цоги чиясе малъизеги малъун, пуланаб суалалъе жавабги кьун, дида битӀун бугебищ, мекъсайищ бугеб лъалареб, дов чи къосун ккезе рес буго дун сабаблъун. Гьадинал чагӀи жакъа къоялъ дагьал цӀикӀкӀуна, цӀикӀкӀуна, ва гьаб масъала гьаниб бициналъеги, гьаб борхиялъеги кӀудияб гӀиллаги буго. Щайдал нахъа цо тухумалда жанив вукӀуна цо чи, рузманалдеги хьвадула гъов, какалги гьабула дос, бажараб хӀалда жамагӀат какдеги хьвадула, доб тухумалда жанив гъозие гъов вукӀуна имам. Бокьараб жо гъосда лъалин ккола гъозда, какде хьвадила вукӀиналъ. Цо пуланаб масъала бакканиги гъосде цӀехезеги цӀехола, гъовги вохуца хола, дибирлъи гьабула вукӀуна гъов тухумалда жанив, бокьараб жоялъе жавабги кьола дос, цониги бакӀа цӀехезеги цӀехечӀогон, киса кьолебги лъаларо гъосул. Гьеб жо буго кутакалда хӀинкъи бугеб, диналъул вацал. Цо къокъа гьеле гьединаб букӀуна, нилъеца бицарал гӀадамазул, тухумалда жаниб гьагъадинан имамлъи хӀазе ккарал. Цоги буго къокъа гӀолохъабазул, гьаб нилъер горосдал бицунеб, жиндицаб цоги чиясул гуреб. ВукӀуна по контракту хӀалтӀула, ялъуни вукӀуна цо пуланаб бакӀалъ, магӀишаталъ къватӀив вахъун, канзада хӀалтӀизе ун вукӀуна, жиндирго хъизан-агьлу хьихьизе. Гьаз башола цинги жалго ругеб бакӀалъ, добаги цо определённый круг гӀадамазулги бакӀарун, дозиеги имамлъи гьабураго чӀоларо гъов цинги. Доб хӀала ниж гьоркьобги ккун. Доба бокьараб суал баккани хъвала, гьанже санагӀалъи бугелъул доб. ЦӀехола, букӀинцин лъачӀун цӀехезе санагӀалъи бугелъул доб. Телефонасан хъвала суал, къо бахъинан щибаб къоялъ рукӀуна суалал рачӀина. Цо суал кьедал жаваб кьечӀогун тезеги цо рекъечӀеб жоги букӀуна, хажиб гъос гьабулабги жоги бичӀчӀунаб букӀуна. Кьола жаваб гъос, башола доба цинги имамлъи гьабизе, дов вукӀун дозие гӀезегӀан авторитеталда вугев чи, исламияб гӀелмуялъул бичӀчӀиги бугев чи. Цо гьединаб букӀуна цо тайпа. Цоги букӀуна цо гьездасаги, цо лъабго нухалъго цо цӀодоравда ишгьурзе абулеб. Цо гьединалги рукӀуна гӀадамал. Цо пуланав чияс суал кьураб мехалъ, дида гьаб жо лъаларо, дун гьеб гӀелмуялъул чиги гуроян абизе кӀвечӀолъиялъ, доз бачӀараб суал цӀехола нижеде, мисалалъе. Гъоб суал букӀуна кутакалда захӀматаб, цо-цо мехалъ унго-унгогиха, сагӀтал уна цо чияс кьураб суалалъе жаваб балагьула тӀахьадасан. Гъодин захӀматаб суал букӀуна. Гъоб тӀахьида жаниса жавабги балагьун, досда бичӀчӀунеб мацӀалда добаса босиги босун, досие гьагъадинан бицуна, хӀакъикъаталдаги дов чиясе суал баккун батила абун. Гьанже гьас башвала. Нижеца кьураб жаваб бицунаро дос. Дов чиясе абула гьос, цо дида лъалегӀан бакӀалъ гьеб жо гьадин бугохайилаги абун, гьадинан цо цӀодораб куцги ккун бицине башвала, цо дида лъалегӀан бакӀалъ гьадин бугохайила. Дов чи вукӀунаро киданиги гьаб цо тӀехӀинасеб тӀехьцин кодобе босун, гьаб рагӀаса доб рагӀалде щвезегӀан цӀалун бажарулев чи вукӀунаро дов. Дида гьадин кколаха, цо мухӀканлъиялъуца имамасе кьурилаги абун, гъоб тӀамун цинги нижеде кӀалъаз. А нижеца гъоб жаваб кьелаха гъосие. Гьанже гьаб къокъа гӀадамазул тӀубанго божилъи бачӀана гьав чиясде, гъодинаб захӀматаб суалалъе гьас кьураб суал битӀун ккун бугелъул. Хадуб-хадубги гьасие кьураб суал, гьагъадинаб жо гьос хӀаниги, гьас гьагъадинанго башвала. Цо гьадинан, цо дида гьадин кколаха, дида лъалегӀан гьадин бугила. Гьас тӀокӀав уже кӀалъаларо, гьасие гӀола цо жо битӀун ккун бугелъул гьос абураб жо. Гьеле буго цӀакъго опасный шай. Гьезда цӀехолищ, гьазул бицинарин. Цинги цо гьездасаги жеги цо даражаялъ тӀадегӀанал руго, дагьабги макъамалде бахараб цо къокъа буго. Гьаз WhatsApp-алда исламский группаби гӀуцӀула. ЦӀакъ берци-берцинал, цинги щвалде щвараб цо группалде цӀарги лъун. Гъоба жаниб башола, гъоб цо группида жанив вукӀуна, 256 чи вукӀуна доб группида. Гьагъал щинав чиясе имамлъи гьабула гьос. Бокьараб суалалъе гьос гъоба жаваб кьола, киса балагьунги, бокьараб информацияги гьос гъобе кьола. Цо пуланав чиясул вагӀза-насихӀат бачӀани, гьаб жо щиб жо дайиланцин балагьичӀого, гъоба кӀалъалев чиясул цебе цо шейхилан хъван бихьилари лъан. Лъумавзал щиб бицунеб бугеб, сундул растги хал гьабуларо. Нижер практикалда жаниб чанги бихьараб жо буго, цо диналъул вацас гъодинаб жо хӀанги батун, гъо видеороликал, живго балагьунцин ватуларо гъозухъ. Ле, дица цо жо битӀулеб мехалъ, дун балагьизе ккеларищ, вац, дица щиб битӀула бугеб гӀаги. Дун гӀенеккунцин ватулачӀун, жинда гьеб жо гьениб букӀинцин лъалароан. Уй, лъала, мун гури гӀенеккизе кколев, диналъул вац. Гьеб жо буго жакъа къоялъ кӀудияб питна ккезе рес бугеб жо. КӀудияб питна ккезе рес бугеб жо. Гьеле цо цӀакъго опасный шай. Яги бачӀуна цо макъала, гъо макъала гуреб, цӀалида цӀалун лъунеб жо. Цо гӀемераб жо бачӀуна, лъуна вазабал жинцаго киб босун цӀалулеб. Цинги я балагьуларо, гьаб жо щиб жо да буго, гьаб жо битӀизе бегьулеб жо буго да, гьаб щиб, жинца щиб битӀула бугебцин балагьулачӀо чи жакъа къоялъ. Цо гьаб хасго Рамазан моцӀ щолеб мехалъ, цо ракӀалде щваралъусан абун телин, цо гӀажаибго батӀиял цо сообщение рачӀина, цо лъидалила авараг вихьунила макьилъ, цинги дос абунила, гьадин-гьадинаб жо цо чамалиго нухалъ, пуланаб жо абуни, чамали нухалъ цо щибали абуни, гьев чиясе талихӀ букӀинебила, амма гьеб абичӀони гьев чиясе талихӀ къинебила, гьебила жойила хар. Гьале нужеда лъай, диналъул вацал, гьеб жо буго гьереси, гьединаб жо букӀунаро, гьединаб жо кин букӀунеб, гьединаб жо? Гьеб жо божизе рекъараб жо бугеб гьаб гӀакълу бугев чиясе? Гьединанго букӀуна чанги. Пуланаб числоялъ бугила Рамазан моцӀ, гьеб чамали чиясухъе гьеб сообщение битӀарав чиясе Аллагьасила алжан хӀадурун букӀун гьесие. Аллагьасила щибали букӀун гьесие, кин, гьесие талихӀ бугила кӀиябго рокъоб. Гьагъадинан гьеб гьале гьаб заманалда рашавулел жал гурищ рачӀине. Цинги букӀуна гьадинанха, лъун-лъун байбихьизарун букӀуна, цере-нахъе балагьичӀого. Диналъул вацал, гьеб жо цо дагьабха, унго-унгоха, гьединаб бакӀалъха дуца гӀелмуни, цо цӀакъго цо кӀудияб гӀелму яги цо цӀакъго цӀодорав гӀакъилав чицин вукӀине кколаро, гьединаб жо бичӀчӀине кканаха. Нужеда лъай, диналъул вацал, цо пуланаб жо чамали нухалъила, цо щибали чамали нухалъ битӀейила, гьеб жо нужеца тӀеритӀизе гьаруге, гьеб жо буго гьереси, бацӀцӀадаб. Лъица щиб къасдалда гьеб кьолеб бугеб лъаларо. Амма хъван гӀуцӀун букӀуна кутакалдаги рекӀелъе бортилеб хӀалалда. Нилъ цинги цо дагьалго квешалдехун цо фал тӀамун ругьунал чагӀилъидал ругел, цинги нилъ дагьалги инжитги гьарула, гьеб битӀичӀони, цо жо ккезеги нилъее абун. Гьединаб жо букӀуна, диналъул вацал, нилъеца цӀодорлъи гьабе. Нужеца гьаб шаргӀиял масъалаби бокьа-бокьухъе гьабуге, гьаб динул ислам гьедин гьабулеб жо гуро, гьаб нилъехъе гьедин бачӀунги гьечӀо. Дида лъазе ккеларищ дица цо чиясе цо жо бицунеб мехалъ, дица гьаб киса босулебги? Босун, бокьа-бокьараб видеоялъухъги балан, бокьа-бокьараб макъалаги цӀалун интернеталдасагун, дица фатваби кьезе бегьуларо, диналъул вацал. Дицаги бегьуларо, нужецаги бегьуларо. БатӀалъи гьечӀо. Бокьа-бокьараб жанибе дубаса цӀалун. Нилъеца щай динул ислам гьаб цо гӀилмияб рахъ цӀакъго цо гьадин расги гуреб жолъун абулеб? Гьединаб жо гурелъул абуге. Видеороликахъги балагьун рачӀахъале, жакъа нилъер гьале росулъ вугев Маликъосе, хирургъосе. Маликица операция лъугӀуцалъухъ, балагьун до видеороликалъухъгун, цониги чи унев нужер жинца операция жинда лъанилайган. Ялъуни гъоба хъвараб цо макъалаги цӀалун унев цониги чи операция зин вугила жо. Унаро гури. Аниги щив вегулев гъосда цеве операция. ЦӀикӀкӀуниса гӀадамаца гӀабдалилаги абула гъосде. Абиларищха? Гьединаб жо буго гьаб динул исламги, гьаб гӀилмуги, гьеб нуж бокьухъ гьабулеб жо букӀунаро. Жакъа дица дида лъаларила абизе кӀвечӀолъиялъ, дица нужее цо пуланаб жоялъе жаваб кьунаха. Дун дибир вугин, дица кинни лъаларила абилебила. Гьагъаб жаваб хӀакъикъаталдаги битӀун батанигицин дие мунагь буго, дидаса цӀехезеги буголъул. Щай, рес букӀиндал гъоб мекъсаги батун, тӀубарал гьале гьавщинав чи мекъса ккезавизе дица гьабулеб гӀибадаталъулъ. Гьединанги гьабун расанулел гуро, диналъул вацал. Гьеб цо гьабулел чагӀиха, гьел группаби гӀуцӀулел чагӀиги, гьел цӀехалдулел, гьезул гьеб звёздная болезнь багъарун буго, гьезда гьабизе кӀолеб жо букӀунаро, цо Аллагьги гурхӀун, гьел жалго цо гьожавни гурони. Гьезие бицунеб бугоцин гуро. Гьеб дида бичӀчӀана, гьел жо бицун бичӀчӀунел чагӀи дида ратичӀо цонигияв. Цонигиявха кӀалъаразул. Гьаб цогияздеги хитӀаб буго. Нужее цӀехезе чи камун гурелъул вугев. Я дуда цӀалунги вихьичӀо, дуда гьав чиясул цо гӀелму букӀинги лъаларев чиясе кин цӀехолеб бокьа-бокьараб жо? Нилъер росулъ, алхӀамдулиллагь, цоги доре-гъоре инчӀого, росулъ руго нилъер гӀезегӀанги цоги бакӀалда данде ккун цӀаларал чагӀи. Районалда руго, Дагъистаналда руго, кигӀанги лъидал ругел. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъ хӀакъаб, битӀараб нухалъ тӀоритӀаги. Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб гӀакълу гьаб хӀалтӀизабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.